Baka mepasinu suja tikhu la ho, vo khih la ma vo cha khu e. Vo la tikhu la ho. Nini lu sa nu do i pa la tikhu la ho cha o. Baka mepasinu ba. A tao ho mai ko cha. La Pi po pho zi po no i khu ta le ti khu le ho. Na pu fe la ma cha he la, na pu pi pi ya, si ka si ka. Na pu pi ya, si ka si ka. Na pu na la ma cha he la. Fa tle lai photo ka. Hei ve la ta, do o vu ka ta. Nama patipatipa ta, cha vo ho bi ta. Ani cha, kha, chu cha ko na va, ko chi ko na na cha va ta. A ti bi jam ko na ta. Vo dai ta li ta. Na ta so ko cha va ka cha thai cha bi ha la. Tu so ta ta. Ma ko ma ma va cha ha la. Kha ma nama do, vo so ma nama do ma kha ma. Ipa nani le ma. Ipa he bu ti le ma. Ba teng ko lai ba. Ni mo. Ba do lai ti ba ra hi ki ba hi. Ba hi mo ba hi. Isô kô ta, nama tu ma cha pi he la. A poro poro ni ta ta. I pa bi bi ha ta ta, mani kala cha he la. Ani cha am hi a, pa ha ha he la. Ne tu pa ta. Am pi chi no, tu la le a long pi a pa he se ta. Isô kô ta, nama lo lo ma cha he la. Ko cha vo sa, a chai li vi chi ka hi la. Boiler sa, nama do lo ma hi cha he la. Boiler sa, a chai li ka cha, thula, biam chei no va, sula ho, kumela o, nong va lo hi cha he la. Chulai kumela o, a chai, tai li van o, hi cha ka cha, o ti, o ti o hi ta. Tê lai phone lâ ka, ngiachhie ta ta, Beloved, ngiachhie ma cha, bu lo ta, ta bo hu bi cha. Tê lai phone lâ ka, Beloved, ngiachhie ta ta, ngiachhie bi la. A pha ta ta no ka pachu pa tu hi la. Lai, a dei dei ho ta ka ta, ma pa ze bi cha he la. Chali khe cha,